بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Кетген дерсибизде Адабуль Муфрад деген китабдан атагъа, анагъа къалай иги болургъа керекни юсюнден айтхан эдик. Бюгюн, Аллах айтса, главабыз родственный связьланы, джууукълукъну, къарачайча джууукълукъну тутханны юсюнден боллукъду. Файгъамбарыбыздан саллаллаху алейхи ва саллам келеди хадис. Кюнлени биринде, дейди, бир бедуин Аллахны келечисине келиб соргъанды, дейди: «أخبرني ما يقربني من الجنة», — деб. «Эй Аллахны келечиси, меннге бир айт, меннге джандетни не зат джууукъ этерикди меннге, отну не зат узакъ этерикди менден», — деб. Сора Аллахны келечиси айтханды, Аллахны саламы болсун анга: «تعبد الله وحده ولا تشرك به شيئا». Бир Аллахха къуллукъ эт, анга кишини тенг этме. «وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة». Уахт намазынгы уахтысында эт, зекятынгы бер. «وتصل الرحم». Ючюнчюге, джууукълукъну тут дегенди. Джууукълукъну тут дегенди, саллаллаху алейхи ва саллам. Башха хадисинде айтады Аллахны келечиси: «خلق الله الخلق فلما فرغ منه قامت الرحم». Аллаху Тагъала, дейди, бютеу немелени джаратхандан сора, дейди, адамланы, дунияланы, болгъанны джаратхандан сора, джууукълукъ ёрге туруб айтды, дейди: «Эй Аллахым, мени а, мени а», — деб. «Мен къалайдама бу? Мени орнум къалайдады, джууукълукъну орну къалайдады?» — деб сорду, дейди, джууукълукъ. Сора Аллаху Тагъала джууаб берди: «ألا ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك», — деб. «Сен разы болмаймыса, — дейди, — ол сен тутханны мен да тутарма, — дейди. — Ол сени кесгенлени мен да кесерме», — деб, Аллах Субханаху ва Тагъала алай айтхан этеди. «بلى يا رب», — деб сора джууукълукъ, рахим, джууукълукъгъа, джууукълукъ тутханнга арабча рахим дейле. Рахим деген сёз Ар-Рахман деген сёзден чыгъады. Масала, башха хадисинде кёрдюк биз Файгъамбарны алейхиссалату вассалам хадисин. Аллаху Тагъала айтхан этеди: «Джууукълукъну кесими атымдан чыгъарыб, кесимден бергенме этерикди адамлагъа. Аны кесгенни мен да кесерикме, аны тутханны мен да тутарыкъма», — деб, Аллаху Тагъала алай айтхан этеди. Ма былайда келеди Абдуррахман ибн Ауфдан Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам хадиси. «يقول», айтады, дейди, Аллаху Тагъала, хадис: «أنا الرحمن», менме Ар-Рахман, «وأنا خلقت الرحم», и мен рахимни, джууукълукъну джаратханма, дейди. «واشتققت لها من اسمي», дейди. Кесими атымдан бергенме, дейди, анга атны. «فمن وصلها», ким аны тутса, дейди, джууукълукъну, мен аны тутарма, дейди. Ким аны кессе, дейди, мен аны кесерме, дейди. Башха хадиси Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам: «الرحم شجنة من الله», дейди. Рахим, джууукълукъ Аллахданды, дейди. «من وصلها وصله الله», ким аны тутса, Аллах аны тутар, дейди. «ومن قطعها قطعه الله», ким аны кессе, Аллаху Тагъала ол адамны кесер, дейди. Масала, келир хадисде да кёрлюк биз джууукълукъну юзгенни халы къалай болгъанын. Ма бу хадисни къарагъыз, Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам, Анас ибн Маликден келеди. Айтханды Аллахны келечиси: «من أحب أن يبسط له في رزقه وأن ينسأ له في أثره فليصل رحمه». Ким, дейди, сюе эсе, аны рысхысы кёб болурун, аны аты айтылырын, ызындан ызы уллу болурун сюе эсе, джууукълукъну тутсун, дейди. Башха хадисинде Файгъамбар алейхиссалату вассалам айтханды аланы юсюне: «Эм да ёмюрю узакъ болурун излей эсе, джууукълукъну тутсун», — дегенди. Аллахны келечиси ма былайда айтады: «إن أعمال بني آدم تعرض على الله تبارك وتعالى عشية كل خميس ليلة الجمعة», — деб. Бютеу муслиман адамланы ол сууаб этген ишлери, дейди, Аллаху Тагъалагъа чыгъалла, дейди, орта кюн. Кюн батхандан сора. Къарачайча байрам ингир дейбиз да, четвергден сора кюн батад, байрам ингир болад. Ол кюн чыгъалла, дейди. «فلا يقبل عمل قاطع رحم». И Аллаху Тагъала, дейди, болгъан ол сууаб этген адамланы сууабларын алад, дейди, къабыл этиб, джангыз джууукълукъну юзген адамны Аллаху Тагъалагъа сууаблары кёлтюрюлмейле. Алмайды Аллаху Тагъала джууукълукъну юзген адамны сууаб ишлерин. Ма Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам башха хадиси: «لا يدخل الجنة قاطع رحم». Джууукълукъну юзген джандетге кирлик тюлд, дейди. И быллай хадисле келген бир 10-15 хадис барды. Джууукълукъну юзген джандетге кирлик тюлд, дейди. Башха хадиси саллаллаху алейхи ва салламны. Айтырыкъды дейди джууукълукъ къыямат кюн: «Ай Аллахым, мени юзген элле, ай Аллахым, мени кесген элле, ай Аллахым, мени юзген элле», — деп. Аллаху Тагъала джууап бергенди анга: «Ол сени юзгенни мен да юзгенем, ол сени кесгенни мен да кесгенем», — деп. Башха хадиси Абу Бакрадан келеди, радыяллаху анху, айтханды Аллахны келечиси: «Джокъду, — дейди, — бир да бир гюнахланы ичинде гюнах, — дейди, — Аллаху Тагъала аны азабын ахыратда джетдирген бла къалмайын, дунияда да джетдирлик. Ол не затды? Къатиъатур рахим, джууукълукъну бузгъан, эмда хаулелик этген, аль-иязу биллях». Башха хадисинде айтхан саллаллаху алейхи ва саллам: «Лейсаль василу биль мукафи, валякинналь василю аллази къутиат рахимуху ва саляха». Джууукълукъну тутхан деп. Бу хадисге къарагъыз, джууукълукъну тутхан деп къалай ангылайбыз? Не затды джууукълукъну тутхан? Ол сеннге джууугъунг игилик этсе, ызына игилик этип, сеннге шарса, сеннге ызына шарып, джууукълукъну тутхан деп анга айтылмайды, дейди Аллахны келечиси. Джууукълукъну тутхан, дейди, кесселе байлаучу, дейди. Кесселе, аман этселе, иги этип, тутуп тургъаннга айтылады, дейди. Лейсаль василю биль мукафи, дейди. Игиликге игилик этгеннге айтылмайды джууукъ тутхан деп. Ол аман этип, джууукълукъну юземе деп турса, ар джаны джууукъладан двоюродный, троюродный, бери айланып, игилик этип, ариу этип, шарып, ол этген аманлыгъын кёрмегенча этип, ол джууукълукъну юзмей тутуп турсанг, анга айтылады, дейди, джууукълукъну тутхан. А къарагъыз хадисге: «Иза къутиат ва саляха». Ол кесилгенни джалгъаучугъа айтылады, джууукълукъну тутхан деп. Ансы сеннге кетип турсала, сен да ызына шарып турлукъса, аны барыбыз да этелликбиз. Ол кесилгенни байлагъандады магъанасы. Айтхан, дейди, Умар радыяллаху анху, минбаргъа сюелип кюнлени биринде: «Таалламу ансабакум». Юренигиз, дейди, кесигизни, юзюгюгюзню. Атанг, къарт атанг, атангдан туугъанла, къарт атангдан туугъанла, эгечлери, къарнашлары, бу орусча родственный связьларыгъызны юренигиз, таныгъыз, дейди. «Сумма силу архамакум», дейди. Сора, дейди, тутугъуз, дейди, ол джууукълукъну билгенден сора. Аны ызындан джууукълукъну ичине кирип тургъан главалагъа киргизгенди имам аль-Бухари рахматуллахи алейхи, Файгъамбарны ма бу хадислерин да. «Ман кана лаху салясу банатин ва сабара алейхинна ва касахунна мин джидатихи, кунна лаху хиджабан минан нар», — деп, саллаллаху алейхи ва саллам. Ким, дейди, Аллаху Тагъала адамгъа юч къыз берип, дейди, алагъа сабырлыкъ этип, аланы кийиндирип, аланы ёсдюрюп, адет бла, намыс бла эрге берсе, дейди, анга, ол юч къызы, дейди, анга хиджаб болурла, дейди, отдан. От бла адамны ортасында хиджаб болурла, дейди, ала. Башха хадисинде айтады Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «Джокъду, — дейди, — бир муслиман эр киши, Аллаху Тагъала анга эки къыз берип, — дейди. — Сора ол эки къызны ариу халда адет бла, намыс бла юретип ёсдюрсе, — дейди, — Аллах ол экиси, — дейди, — ол адамны джандетге киргизтмей къоярыкъ тюлле», — дейди. Ол эки къыз. Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам башха хадиси. Айтхан этеди да Суракъагъа Аллахны келечиси: «Эй Суракъа, аля адуллюка аля аъзами садакъа, эм уллу садакъаны айтайыммы, эй Суракъа?» — дейди. «Баля, я Расулаллах», — дейди. «Хоу, Аллахны келечиси», — дейди. Ол сагъатда айтады, дейди, Аллахны келечиси: «Ибнатука мардудатун илейка», — дейди. «Къызынг, — дейди, — эрге чыгъып кетгенден сора бир кесек замандан эри ауушуп, не да бир зат болуп, ол къызынг ызына къайтып келсе, — дейди, — анга атып къоймайын, анга къарагъан, — дейди, — эм уллу садакъаланы бириди», — дейди. «Ва лейса ляха касибун гъайрука», — дейди. И сенден сора жокъ, дейди, аны кишиге къарары. Эри ауушханда гитче сабийлери атасыны юйюне къайтып келген этеди. Анга къарасанг, дейди, жокъду сеннге андан уллу садакъа, деп, саллаллаху алейхи ва саллам, алай айтады. Башха хадисинде айтханды Аллахны келечиси: Кеси кесинге Аллахны эсгерип ашасанг, дейди, ол сеннге сууапды, дейди, садакъача барад, дейди. Сабийинге ашатсанг да, ол да сеннге сууапды, дейди, садакъача барад, дейди. Юй бийченге ашатсанг, ол да сеннге сууапды, садакъача барад, дейди. Ишчинги ашатсанг, дейди, ол да сеннге сууапды, ол да сеннге садакъача барад, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам башха хадиси: бир кере, дейди, олтуруп тургъанлай сахабала, ичлеринде Микъдад да бар, табигъийле да бар. Табигъийле кимлелле? Файгъамбарны кёрмегенле, сахабаланы кёрюп, аладан юренип, аладан динни алгъан. Сора, дейди, бир адам ётюп бара тургъанлай, Микъдадха къарап айтды, дейди. «Ай, бу эки кёзге», — деди, дейди, Микъдадха айтады. «Аллахны келечисин кёргенсе, Аллахны келечисини биргесине тургъанса, къаллай затланы ётгенсе сен Аллахны биргесине, — дейди. — Мен да излейме, — дейди, — Аллахны ол заманлада, сагъатда туумайын, ол заманлада тууп, Аллахны келечисини биргесине ма алай сенича анга билек болуп айланыргъа», — деп айтхан этеди. Алай айтса, Микъдад айтады: «Ма яхмилу р-раджула аля ан ятаманна махдаран гъайябаху Аллаху анху», — деп. «Не затды, — дейди, — сени, эй адам, Аллах сеннге кёргюзтмеген затны сен кёрюрге излегенинг, — дейди. — Сен къайдан билесе, — дейди, — сен ол заманда туугъанынг болса, Аллахны келечисине билек болуп, аны къатында сюеллигинги? Биз кёрген эк, — дейди, — ислам дин келгенинде атасы жашына къаршчы баргъанын, жашы атасына къаршчы баргъанын, тёрт-беш адам, алты адам болуп, бырнак болуп, аллай заманларыбыз бар эди. Сен къайдан билейинг, адам, — дейди. — Сен сагъатда сагъыш этгенинг алайды, ол заманда туугъанынг болса, Аллах сени алайгъа элтгени болса, сен не халда туруругъунг къайдан билейинг? Аллах сени элтмеген жерге барыргъа излегенинг неди, эй адам, сени?» — деп айтды, дейди. Кесинги ол жашагъан заманынгда дининге да, миллетинге да ол жашагъан заманынгда хайыр келтирирге кюреш, дейди. Болмагъан затха мечтать этип, алайда болсам алай этерик эм, былайда болсам былай этерик эм деп, Микъдад бу адамгъа аллай жууап берген этеди. Бир кере Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам, алай тургъанлай, Нуъман ибн Башир деген сахабаланы бири келген этеди. «Эй Аллахны келечиси, мен сени шагъат этип алыргъа излей эм, ма бу жашларымдан ма бу жашыма ма быллай, ма быллай бир пальма терекледен тереклени бердим анга», — деп, «анга бергениме сени шагъат этип алай эм», — деди. Сора Аллахны келечиси айтды: «А болгъан сабийлеринге да бергенмисе, быллай юлюшле этип, барына да тенг берип чыкъгъанмыса?» — деди. «Огъай, бермегенме, мунга береме», — дегенде, Аллахны келечиси айтды: «Фа ашхид гъайри», — деп, «Менден башха шагъат изле, мен сени бу юлешгенинге мен шагъат боллукъ тюлме, не да барына да бирча берликсе да шагъат боллукъма, алай болмаса мен мунга шагъат боллукъ тюлме», — деп, атасы сабийлеринден бирча юлешмегени ючюннге шагъат болмайын кетген этгенди, саллаллаху алейхи ва саллам. Башха хадисинде Файгъамбарны, Аллахны саламы болсун анга, айтады: «Ман ля ярхам ля юрхам». Ким, дейди, жазыкъсынмаса, Аллах да аны жазыкъсынырыкъ тюлдю, дейди. Экинчи хадисине къарагъыз. «Ля ярхамуллаху ман ля ярхамун нас». Аллаху Тагъала адамгъа джазыкъсыныб, рахматы бла къарарыкъ тюлдю, дейди, ол адам дунияда башха адамланы джазыкъсынмаса, дейди. Адамланы джазыкъсына билмесенг, джюрегингде джумушакълыкъ табыб, ахыратда Аллахдан, Аллахны джазыкъсыннганын, рахматын сакълама. Биз кёрген этебиз, бюгюн аурууча болуб турады ол адамлагъа бир, орусча айтсакъ, бир враждебный бир неме, адам, эки адам бир адамланы юсюнден сёлешселе, «Ой, адамла алай, адамла былай, ол адамлагъа къалыб кетсенг, алагъа къалыб кетсенг», деб, не тюрлю да адамлагъа враждебно настроен эди. Как будто бу дуния бары аны джауу, мен, къайдам, бир джууугъум, бир сабийим, эки адам, юч адам, андан къалгъан дуния бары анга врагла болуб тургъанча. Башха хадисинде айтады да Аллахны келечиси: «Ирхам ман фил ард, ярхамука ман фис сама», — деб. Сен ол джердегилени джазыкъсынсанг, алагъа рахматынг бла къарасанг, кёкдеги да сеннге рахматы бла къарар, деб. Ма башха хадиси саллаллаху алейхи ва салламны: «Ман ля ярхамун нас», ким адамлагъа рахматы бла къарамаса, «ля ярхамухуллах», Аллах да анга рахматы бла къарарыкъ тюлдю, дейди. Башха хадиси Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам: «Джаалаллаху рахмата миата джузин», дейди. Аллаху Тагъала, дейди, рахматны 100 кесекге юлешгенди, дейди. Кесинде 99-ун къоюб, дуниягъа, дейди, ол 100-ден бирчигин ийгенди, дейди. И сиз кёрген, дейди, ол ат тайын басыб алмайын, аягъын бери алыб, чынгаб кетгени, дейди. Анга дери, ол атны ол этгенине дери, ол бир рахматчыгъыны ичине сыйыныб турады, дейди, бары да. Малла да, хайуанла да, адамла да, чабакъла да, чыпчыкъла да, ма сиз джаныуарланы ичинде да, адамланы ичинде да не зат джумушакълыкъ, не зат рахмат кёре эсегиз, Аллаху Тагъаланы ол 100 рахматындан бириди. 99-усу кесиндеди. И къыямат кюн къалгъан рахматын муъмин адамла, муслиман адамла кёрлюкле. Бирчигин ма бу дуниягъа ийген этгенди, Азза ва Джалла. Аны бла джууукълукъну тутхан главабыз бошалады. Аллах айтса, келир главада уже хоншуну немеси, хакъы башланады да, Аллах айтса, хоншуну хакъын айтырбыз.